Suma uru, wawanaka. Kunjamasipktas, walikisipktati? Wali, wawanaka. Jichhürux yatiqañäni jakhunaka, jakthapiñäni mayata 10ru. Reconocer y enunciar los números en aymara, del uno al 10. Maya. Tenemos una warmi, sawuski, sawuña. Paya. Qullunaka, tenemos pä qullu, maya, paya, pä qullu. Kimsa, jamach'inaka, maya, paya, kimsa. Pusi, pusi ch'urunaka, maya, paya, kimsa, pusi. Phisqa. A ver, jakhuñäni. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa. Phisqa phusanaka. Suxta. Suxta luk'ana. Jakhuñäni. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta. Suxta luk'ana. Paqallqu, paqallqu luk'ana, maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallqu. Kimsaqallqu, kimsaqallqu warinaka, jakhuñäni, maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallqu, kimsaqallqu. Kimsaqallqu warinaka. Llatunka, qullunaka. Qullu, cerro, qullunaka, varios cerros. Jakhuñäni, maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallqu, kimsaqallqu, llatunka, llatunka qullunaka. 10, 10 luk'ana, jakhuñäni, maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallqu, kimsaqallqu, llatunka, 10. 10 luk'ana. Mayampi jakhuñäni, qalltañäni, maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, paqallqu, kimsaqallqu, llatunka, 10. Wali, wawanaka. Jichhasti kirkiñäni mayata 10ru. Maya, paya, kimsa. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, qulilitay. Suxta, paqallqu, kimsaqallqu, llatunka, 10. Mayampi. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, qulilitay. Suxta, paqallqu, kimsaqallqu, llatunka, 10. Wali, wawanaka. Kuns jichhürunxa yatiqtanxa? Wali, jakhuña, jakthapiñäni mayata 10ru, que significa que vamos a contar del uno al 10. Eso hemos aprendido. Wali, wawanaka, uk yatiqtanxa jichhüruxa. ¿Qué hemos aprendido? Bien, los números. A conocer los números en aymara, que son iguales, pero la diferencia es en el pronunciamiento, ¿no es cierto? Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, después sigue el número. Yatiqtanxa. Jakhunaka, jakthapiñäni. Wali, wawanaka. Irnaqasiñäni. Jakhuña. Jakthapiñäni mayata 10ru. Realizar el trabajo de los números en aymara. Las instrucciones están en su guía. Yuspagarpa, jikisiñkama, wawanaka.